Unipkaaġutiaqsigikpiñ. Naalaġniraġa Nasruk unipkaaqtuaq qauriuraqama. Niviaqsiaġrualugguuq iñuuniaġniqsuq aŋayuqaaġmiñi. Sumi taimma. Niviaqsiaġrualuk aŋuniallatuniqsuq. Aasii suraġallavluni supayaanik. Iñuuniaqhutiŋ anuqqautigait. Anuqłiŋaiḷḷaiqsuq. Anuqłiŋaiḷḷaiqpaiłłuni kiisaimma paniġnialiaqsivut. Niviaqsiaġrualuk kiisaimma isummiqpuq. Tavraasii kaŋŋitchaġuaqsigaa summan anuqłisugrugmagaan. Summan anuqłiŋaiḷḷaiġmagaan. Tavraasii kaŋŋitchaġuaqsigaa summan anuqłisugrugmagaan. Anuqłiqpaiłłuni suniuraġnaitchuq unnii. Tavra niviaqsiaġrualuk ayuuŋitchuq. Payyagniuliqsuq. Tuqutaugayaqtuq kisimŋiuġumi. Arraa, annapqaŋapiaqtuq. Niviaqsiaġrualuk kaŋiqsiŋaruq supayaat ikayuqtiqaġnivḷugit. Allauvluni taamna tiġiganniaq sivuniqsipkaŋagaa niviaqsiaġrualuk qanutun piqpagnaqtilaaŋit tamatkua ikayuqtauruat. Niviaqsiaġrualuk kaŋiqsiŋaruq supayaat ikayuqtiqaġnivḷugit. Allauvluni taamna tiġiganniaq sivuniqsipkaŋagaa niviaqsiaġrualuk qanutun piqpagnaqtilaaŋit tamatkua ikayuqtauruat. Niviaqsiaġrualuglu tiġiganniaġlu ikayuutipiaqtuk siġġaġniuġutimignin. Araa kaŋiqsiñaitchuq unnii qanuq pisilaaŋa. Aglaan tavra atautchikun aiŋaruk. Niviaqsiaġrualuum tikitkaa aimaaġviñi. Aglaan malugnaqsiŋamaruq. Iññuqłuk tikiñŋamaruq niviaqsiaġrualuk piiñŋaan. Ivaqłiqsimaruq sumik taimma. Nikatchakkumiñaiñniqsuq paqitqaaŋaaġnagu ivaqtani. Nunaaqqiq ikiuaqtuaġniqsuq, iñuŋi tuquttaqtauŋaniqsut. Niviaqsiaġrualuum ukpiġiŋitkaa tautuktani. Tautugnaqtuaq sunapayaaq siqumiñŋaniqsuq. Niviaqsiaġrualuum iñuuniaqatiŋi pisaullagniqsut. Qanuq imña? Anuqłiqpałhiñam tainnaġumiñaitkaa. Tamaaŋŋa ikumaugaqtuamiñ qaġraaqpaam iñua niptaqtuq. Isumaaluglaġmi niviaqsiaġrualuk piitchiñiŋani. Aglaan qaġraaqpałhiñat sagviŋaitchut. Immiññaurat sagviġmiut tasamaŋŋa nunamiñ. Qaiguiñ, tutiiŋ. Uqallaktuq iñuguŋaruaq ukpik. Qanuq uuma iḷisimaniqpaŋa? Isumallaktuq niviaqsiaġrualuk. Qanukkii tavra qaunagiŋagikpiñ. Qiḷautiga pigigupku ikayuġniaġaluaġikpiñ kimun tainna nunaaqqiq savaaġitilaaŋa. Qiḷaurrauraaqtuat niviaqsiaġrualuum nutqaqtitkai. Aasii anivlutik suna ittuktusugrugmagaan. Niviaqsiaġrualuum savatuqumi ahaluit immiññaurat paqitkaa ukpium qiḷautiŋa. Niviaqsiaġrualuk utiŋaruq qiḷautiligaaqhuni. Ukpik quviatchapaluŋaruq. Aasii tavra piviuttaġiliutipiallaŋagaa niviaqsiaġrualuk. Tainnaqhuni aitchuutigiraqaŋaruq. Ukpik uqallaktuq. Uvva una qaunagiŋagiga ilignun pigitquvlugu. Tavra tainna igliqhutik niviaqsiaġrualuum atuġaa ukpium aitchuutaa. Siḷataani nunaaqqiŋata iññuqłuk kasuġaak. Iññuqłuum tautukkamiuŋ nutqaqugaa. Aglaan niviaqsiaġrualuk sapiġñaqsimaruq. Qinnalivsaapiaqtuq tautukkamiuŋ qiḷamitaun. Tavra ivaqtani tautukkamiuŋ. Annapqaallikkaluaqtuk aglaan iglauniŋak siġġaġnaqsisiiññaqtuq. Malġugni uvlugni uisauvlutik.